Kümünüpü Jehova müzave. Tha hice hi vo tha sü, neko ute küve, program küve hiko kha püsüno hako tsüsü, thero ma toti sü. Neko kükre, mu neko hejo pü hako kütsüla. I atho asili rimu hako, mita kümütü sili, u Chakhesami müza ho, sikidi sü püsüno, u CPO mu, kürtami vori küba mütüko, müza kidi sü poyo. Vo küta u kürtami, legislators ko, u küve thopüno, u Chakhesami süno, kürta thi vori. Puku müza, tha, u CPO lü siri, kürta kükro, u Chakhesami zeno mhathi vori, tha kütso, Chakhesami pono, mha kükro lü, neko kürta yole, rüli, Chakhesami pono, neko kürta lüno, mha kükro thi vori gidila. Vo küta, u kürtami ko, mütüko, müzave. U kümü mha küho püri utü pü münyeri bisü. Züyo election tilhi, thüma kükro u küve tho püsüno election hi mürüsü. Bele kümünüpü hako khreno utü hi püsüno hako tsüsü küla bisü. Tha, neko Jehova hako tsü. Neko halo kola küchoti küba bisü. Neko u Chakhesami, u public, jüvela, hako siri, küzüve, külüreno, küzeno, hako u Chakhesami la mhathi do, mu u Chakhesami po siri, pimijeno, hako satha, hako la küchoti, süsübino, uko mhathi de, siri püsüno, u Chakhesami, mütüce po süsü thiyo. Tso tilihi, uko rüve, u Nagami, u kürta, Chief Minister Neiphiu Rio, Nagami kürta dole, kürta kümüne thobe. Utü kücho Chief Minister thi, Minister thi no, Nagami, relation ve shudi püpono, u Chief Minister thi dozü. Hilehi, Minister kükro küba dolü siri, uko Minister aja kinye, pueno thüma püthi no hilehi kümüza dava, süpi, uko mdao azo, pueno NPF legislative party leader thino pu, u kürta thino, u chotha lova, hilehi, mu government pe küsüce oppositionless süsübiyeno thüza mütho tümo. Siri mütüko government supportive bala külürhü mütso 60 house, 14 house lehi MLA vihe sürü mütüko hi küzübeno Nagami la mhathi dotho. Democracy lü opposition po bamosü, mu opposition pono strong bamosü, siyeno po kütho. Opposition baliri uküveri ba, bamono küzüve mhathi do moyo, uzo thi mhathi yo, opposition ri bamono küzüveno mhathi ri siri uküveri bazo. Utho opposition base bamosü ri, tha u government, ndo nha assembly lü mi pesü, ba hori ndo MLA he sorü mütüko vo kürüthi küsütü tsülüsü pe küsüce. Uko Minister aja züpon verisü, süsa uko honorable MLA azo züpon verisü, mu punye zütije zübiyeno Chakhesami, o Nagami, mham pevurida vedi, süce süngo va, uko Chief Minister siri, uko u public zeno küzü südasü. Public satha, public külüri püno mhathi mosü, süsübiyeno zübi ba küba, züko züngo süno, unüva ve. Kümünüpü po u khrü hidomo, neko thüjo lüno, uko kümünüpü po u Chakhesami thre seno, mhakütro thimo küsüba. Society süride sino povayo. Sükü thoda zo. Vele siri u Chakhesami pesü yo, uko mha kükro lü. Ve mu u nigdi Chakhesami yo lü mha kükro ba. Ba hori u Chakhesami, u society pe küsüce, küsüri u dolü ba küthoe. Vele siri, thüma küve kükro ba mu u Chakhesami, tro tre no u society, küzü no society thi küba, kro thoko pe küsüce u niri mu, küzü no, küzü ve, külühü, küzü no, kükre hi no mhathi mu ba hori hako legislators ko, hako müsüjo, hako küve thüvü thi do. Mu uko civil societies kori, u küve thopüsü no uko mhathi müsü ba. Uko mha shema le jori, cesü ceni jori, kasü kam kütlü siri, mha development challenges kükro uko mhathi joba. Sikiri la, uko, u kümünüpü po, uko Khrista, u kümünüpü Jehova po, uko krütau thi. Mu, uko kümünüpü mülü no, küzü mhathi yo. Mhathi do tho, sikiri, u kümüri, süsüba sikiri la, u künütsü süpüsü no, posü mu. Tha, niko, thüro püsa ko tsüsü, mu niko, u hako yole, ha küve thi küsü la, müza o, sikiri süpüsü no, posü yo. Müza.